Kumra:la kumpalígdung, karon ngolu aipé mane ngolu gajon aru gurudém mane luposudír du:bong. Kumrígsudung, Raj Vlog so ba silo ngolu Dhakuakhana gípé émna lenna dungai, Dhakuakhana lo gídung. Mara peso lambéso Abutani Mili Ao kai mé rígsula aipé mépodung. Bík baru iyolo ba. Odokké kai kapé, aidun? Appíngém kumrígsudung. Ka:né takam réngamém. Odokké sangel dung baru, odokké nolu kapé, aidun? Aidung, aidung, aidung. Nolu odokké kapé, odokké video bidun? Video dém baru, démpé regular pé lu:dém bilama:pé idung. Mane supak tu ajjo:ko agera tung, diné tu. Amsam gadla, émpila odokké bilama bidung. Biyé baru, a:m gadnam mílo nolum daily vlog dém ngo bipé émna sesta i. Odok lubi kito ka. Ngolu. Silokké sé ngolu gínam ager sé, aipé mane ngolu supak sé a:ngkupéna 16 December do ngolu Dhakuakhana, Gogamukh, odokké Lakhimpur, tinta jega dokké ngolu YouTube meetup ko, aji gampé ngolu sula rígsunam ager ko gerpé émna ngolu sinta jodém ilayém. Silo édé meetup dok légang ngolu mane banner poster ko ngolu ajjo:ko print kapé Dhakuakhana lo bidak. Odokké nolu appíngé sé:kai sé video sém ka:la du:mílo sé ngolu Dhakuakhana supak meetup sém hopol nam légang nolu appíngé érélígpé émna hojuk dém iyépé émna ngo takam réngam nolukkélokpé kumra:la kumra:la kumpalígdung, karon ngolu aipé mane ngolu gajon aru gurudém mane luposudír du:bong émna lupa:ragbo na, karon mane supak ngolu anin anin gídung, bulu émpi gela supak ngésuk ngésuk sul gídung némpi da, gotike édémpé ipa lagimang, appíngé érélígpé nolu gílen gela ngoluk sé meetup sém hopol koribor karone nolu sesta koribo lage mane. Odokké kai meetup sém okol patiyém to? Ngolu Dhakuakhana Kristi Bikash Kendro, ngolu Jonojati Kristi Bikash Kendro ngolu patipé émna mé:dung. Mé:dung mane olo patiyé bona. Odokké kai ngok channel sok bikhoi ajjo:ko lu:líg kitéka. Odokké nok channel lok aminé Raj Vlog ai. Raj Vlog. Odokké takam réngamém ngo lékoda kumrígsudung, Raj Vlog. Eitu Raj Pegu Vlog. Pegu নহয়, Vlog, Raj Vlog। Raj Vlog, Raj Vlog, ka:né takam réngam, odokké ngok viewer gídí:dé, édíko nolu ka:bekla du:di, appíngé Raj Vlog channel dém ajjo:ko émna gomsin a:nggela nolu subscribe dém ibilang. Odokké ruyid du:né bell icon dém all notification dém a:nggela nolu nujedo líkbilang. Karon bík édíko video é moyédi, anu video é moyédi édém nolu first pé pa:po:dopé. Édém. Thank you kai, odokké ngoluk Mising DK Roaster kai mé ajjo:ko sutak, bík bík ok kai ajjo:ko tatpo:yé. DK kai kapé, aidun? Aidun jenetene bro, nola aidun? Aidun, aidun. Odokké ngo Sogengké, Dimorguri. Odokké kai bí okolokkan ajjo do:lu:dé amin dém lubi sukité. Ngo Dhakuakhana sokké, Dhakuakhana ko mang toro. Odokké kaiké aminém okko émtagan asolpé? Ngo asol aminé Prithviraj Padi émtak. Guys, nappa so kai do:dung mane, lubo paribo pare. Ngom índu bilang appíngé. Aru ngom mampé kinda gutka master. Kinda baru appíng karai. Odokké kai video odokké kapil video bikuma:n? Video mane majok du:gona bagir ko gela, single ko biyé ko, single ko regular roast video pai. Koino video ngam bilu na, kintu roast video dém na bilama bilu na, appíng tat, kintu roast video ké bar moja dak, roast video ké. Aipé ngolusin kara baru video ngam na, aipé video ngam. Appíng ka:bilang, appíng ai ate lo bilang. Odokké kai ngok channel so bikhoi ajjo:ko kité. Raj Vlog. Raj Vlog channel ém appíng subscribe bilang guys. Édíko ngoluk DK Roaster Boy family ka:la jé appíng share bilang jate bíro bulum na ngolukké. Odokké kai supak okolok gínadém ajjo:ko lubi kitéka. Ngolu supak kai, ngolu supak gale meetup, ngolu meetup dok légang ana, ngolu meetup dok légang poster dém bonaibol gídak. Mane din kama tu. Poster soster pura mortal nopai. Meetup dokké tarik tu? 16 December. Appíng gílang ka guys, édíko bíro ké channel sok prodi ludung. Sé:ko jodi join pé émna mé:mílo ngolu lo émna na gílang, odokké sé:ko pay mara ngolu lo émna na pay na. Odokké ngolukké Gogamukh, Dhakuakhana, Lakhimpur na itungai. Kintu okolai lokkésin jodi join ni mílo, bíromé contact la. Bíromé ngolu biyé ko. Ai kangkanpé ngolu meetup dém ilai, ngolu Mising YouTuber é do:yar molai. Ngolu mane jate ngolu Mising homaj sém kiba eta message dibo paro, appíng ainé ager ko gergela lengkanla émna. Ta bírok channel sok prodi appíng lupa abinu. Thank you kai. Odokké guys, video dé ségong abo, silok video so odokké kapé ka:todi, like, comment, share and subscribe pénam dém so sé:kosin mitpan siyoka. Odokké ruyid du:né bell icon ném all option no tap la langka jate ngok anu anu video upload dakdo pa:po: aro. Bye bye guys.